أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. أما بعد. ХӀурматла уцби, хӀурматла руцби, хӀурматла мусульманти, ассаламу гӀялайкум ва рахматуллахи тагӀала ва баракатугь. Нуша арбякьун дарсичиб калгунра гъайдикӀули исламла бегӀ гьалабти чӀал бутӀаличила, шагьадатра дяхӀибалаличилара. Нушала бурхӀибра шагьадат адмис гӀягӀниган биъни гьар-гьар секӀалла бяхӀбихьудлициб. Идбагли, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, сунна хӀядисциб гьанбуршули сай: كل العمل, гьар-гьар секӀал бяхӀбирхьан суннитцибра, хутӀбалицибра, насихӀятлицибра шагьадат аккар биру гьар баракат аккалли, قليل البركة كاليد الجذماء. Вот адмила итцаурил нахъ тахӀели, сен-сен либхар нахъ, масала, хӀерхӀулил использовать буцахъар итцан нахъ, хӀел тахӀели саби кӀун сай, шагьадат аккур адмила баркьудтира. Баркьибхар адмили, Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла кьабул хӀебиркьу сунела, баркьатра пайда камли саби. ХӀел багьандан нушаб гӀягӀнигансиб гьар секӀал биркьухӀели, особенно динна бархбасунел, бисмиллагьличули шагьадатчил бяхӀбирхьара. ЧӀалатӀибил нушала бурхӀибра, нушала ислам динна бутӀа саби чӀалатӀибил дяхӀибала. Суннилира Идбагли, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, баихъибил нушаб, сунна умматисра, Идбаглисра бичибил Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла нигӀмат, хулаган давла, савгъат саби дяхӀибала. Суннисра Идбагли, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, бургьусуб хӀядислициб: الصلاة عماد الدين, динна къакъбикъ, динна бегӀлара гӀягӀниган, вот, убихъала саби дяхӀибала. ДяхӀибала хӀядиркьун адми, Идбагли, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, гьанбуршули саби хӀядислициб, ил кьиямала бархӀи Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла, вот, мяхӀшарличив, вот, се виркьухӀели, يوم البعث, адамти мицӀирбиркьан бархӀи, адамти мицӀирбиркьан, вот, день воскресения тӀу хӀелис гӀярус гъайли, хӀел бархӀи Аллагьли, кӀуанса сай, мицӀираркьу фараонничиллира, цахӀричиб балкӀунти халкьличивлира. Ил сабабли нушаб, ихӀярти уцби, ихӀярти руцби, цахӀер хулаган секӀал хӀебеллира, Аллагьли хъарбаркьибил секӀал биъни багьандан, гӀягӀниган сай нушаб биркьар Аллагьли хъарбаркьибил дяхӀибала. ХӀеличилара гьанбушибра нушали, сегъуна диргьарал шуртӀри дяхӀибала, сегъуна ца диргьарал, вот, селициб итуррал дяхӀибала, чум арканти хӀедал, хӀеличила къугъал нуша бурибирти гьалаб. ГьанахӀа, вот, рахли хӀяргъибил, рахли хӀебагьурил секӀал лебал белли, хӀурматла уцби, вот, хӀушал диргӀутта, биквай батӀибли имамлици хьарбаара, биквай ну валгӀянтала диргӀутта ва рахли хӀушла хӀяргъибил секӀал лебал дици хьарбаара. Ва нушала гьанахӀа ишхӀелли нуша гъайдикӀуса, иншааллагь рахӀман, вот хӀябалатӀибил нушала бутӀаличила динна сабира. Идбаглира, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, бургьули сай: بني الإسلام على خمس. Ислам дин, вот, тӀашбилцан саб шел секӀайчиб. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله, шагьадатла калимара, إقام الصلاة, дяхӀибала дикьнира, إيتاء الزكاة, закат лукнира, وصوم رمضان, Рабазан бацла дубуцла буцнира, والحج من استطاع إليه سبيلا, хӀяжлира адмила кьас баркьара, адмила ахирлипел гӀямруличиб цайнаирта. Нушала гьанбушиб Идбагла хӀядис хӀясибли, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, закат. Закат Идбагли, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, гьанбуршули саби нушаб динна бутӀа биъни. Се саби закат? Закат гӀялимталира баянбиркьули саби нушаб Идбагла хӀядис суннатир, саллаллаху гӀалайхи ва саллям. Идбагли бургьулси, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, чевеллира адми, сунелира дяхӀибал диркьули веллира, амма сунечи хъарил закат луккули хӀебелли. Вот закат саби масла вагӀ, давлала вагӀ, бизнесла вагӀ, вачар-чакарла вагӀ адми сунелара бизнеслициб абиули белли кьадар Аллагьли чебаихъибил субхӀяна ва тагӀяла, вот, низам, вот, кьадар абиули белли нисаб чебаихъибил шаригӀятли, 2,5, вот, граммла мургьила адмила хӀелцатара абиули белли, вот, вачар-чакарлис адмила бизнеслициб, адмис гӀягӀнигансиб дусел духӀнаб цайнаирта, вот, ца 40 бутӀала ца бутӀа, ил саби 2,5 процент, 40 бутӀала ца бутӀа биккара закат. Закатлара садакьалара хулаган лебил саби декӀардих. Идбагли, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, хӀядислициб гьанбуршули саби, адмили биркьухӀели, масала, вообще садакьа, ил саби суннат секӀал. Адмил лукӀухӀели закат, адмил гӀягӀниганса бургьар гьеч закат сабатӀил сунела. Идбаглира нушаб чебаихъи пример, гӀялайхиссалату вассалам, масла вагӀ, давлала вагӀ адмиличиб хъарли биъни биккар закат. Закат саби динна бутӀа. Закат лебил саби биккар адмил гӀягӀниган кахӀел журала. ЦатӀибил саби, цатӀибти чӀол сади мургьи арцличир, мургьира арцра. Вот чӀолтӀибил категория саби биккар гӀягӀниган нушала, вот, закатла чекабиркан хӀяйванти, илти сади вот мицӀираг хулати вот вачӀумира, Вот хӀяйвантира, кьяли и гамиши, вот бали, вот хӀелти шел. И цахӀри хӀябал тӀибил категория саби нушала закат биккар гӀягӀниган, вот сегъунти секӀайци биккар гӀягӀниганал хӀябал тӀибил саби. Вот нушала гъайличилтас чумистак, финикира, вот нушала гъайличилтас тӀутӀи, вот виноградра, и вот гӀинаб, вот бирхӀур, вот изюм. ХӀелицир гӀел гьанбуршли бирхӀур биккар гӀягӀниган, вот, закат. И гьарилла нушала, вот, зая хӀебирухӀан, хӀисаб биркьан нушала балхули анкӀи ризкьилициррара. ХӀелти кахӀал категория хӀерти сари лукканти нушала ислам динничид гӀягӀнити, вот, закат хъарбирканти. Вот, масала, мас, арцра, маслицирхӀелира, вот, мургьи арцлицив биркьанили масала, вот, хӀисаб биркьанси хӀела хӀясибли бизнесра. Адмила масала бизнеслициб хӀисаб баркьибли, примерно, 80 грамм мургьила чум абиулил ишбархӀила замана кьимат, 80 грамм мургьила, вот, хӀябал девятка, вот, три девятки пробала мургьи куца, вот, силла абиулил, хӀисаб баркьибли, 80 грамм, хӀел адмила нисаб абиули белли, масала, ишбархӀи замана, вот, абиули белли, вот, хӀябал, вот, нисаб мургьила абиули белли, 80 граммла хӀябал урчӀемлала, вот, три девятки пробала мургьи абиули белли, ишхӀели 80 грамм, масала, 100 000. Вот, хӀел 100 000 дила вачар-чакарлицив леббелли, нуни буцихъули, бизнеслицив леббелли, нуни, вот, оборотлицив буцихъули, или кабурханаккур, вегӀли харжбиркьан, светис луккан, налогис луккан, кулпетис харжбиркьан, ихеб кабурханси только хӀуни вачарли хӀела масис харжбиркьан, хӀела бизнес, хӀела, вот, вачар буцахъар харжбиркьан, хӀелис бикӀур оборот. ХӀелициб хӀела хибал белли хӀуни харжбиркьухӀели, дусрал духӀнаб 100 000 кулгули белли, хӀела кулган 100 000-ла селицехӀелли хӀуни лукӀурти гьар дусли цайна 2,5 процент, 40 бутӀла ца бутӀала. Ил бетарусиб 100 000-лици ил хӀуни лукӀурти обязательно хӀячи хъарил фариза, 40 бутӀла ца бутӀасиб 100 000-лицир 2500. 2500. Вот хӀел саби вачар-чакарлициб, арцлициб хӀисаб баркьиб, арц мургьилициб. Арахли адмила белли масала, вот, хӀяйван къачалициб масла, масала дикӀара саби лугӀи. Масла, вот, 40 мас цали делли адмила 40 мас, чебиэб, мацца саби разницали баккур. Вот 40 маслицира адмила масала, вот, дус дучидикули хӀердиркьули велли адмили, авлахъачи дучидикули, бикалли масала дус, хӀел белти маслицира хӀелли гӀягӀнигансив ца мас биккара закатлис. Закатлис луккухӀели ил мас гӀягӀнихӀели бакку белгьанна. АхӀигангъуна, хӀят биккангъуна лукӀурти хӀуни цахӀрисра. СенкӀун Идбагла бурхӀибилри нушала, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, бусурман адми сай хӀед адми сунес биккан Аллагьла бичибил нигӀмат, цахӀри вегӀла уццисра библи биччихъан. Вот, Идбагла бурхӀулику, гӀялайхиссалату вассалам, «لا يؤمن أحدكم», цайти витхӀярра хӀушатир иманна вегӀ, камил иманна вегӀ, «حتى يحب لأخيه», хӀушала уццис, хӀушаб тахӀли гӀяхӀдихь библи хӀебиччихъули дал сари хӀуша хӀядирути бусурмантали. ХӀел банали нушали луккухӀира закат, маслицир биккар гӀягӀнигансив ахӀигангъуна. СенкӀун нушали балгьули явна нукьсандихьлаба сукъур, тӀяхӀбиру гӀябил, заяган мас нушали бикӀусил закатли, ил закат бетарулакку, сенкӀун нукьсандихьлаба лукканакку закатли, лукканси ахӀигангъуна. ХӀелтацир бетарусиб ца мас, 40 маслицир гӀесиб ца мас, ца маслицир масала адмила постоянно 40 маслицир или гьар дус дучи вашули имцӀадикӀули делли, илини луккансиб гьар дус ца мас, масла лугӀи абаайчен 121. Арахат 121 абаалли масла лугӀи, уже хӀеличи гӀели уже дус кабикалли, камхӀедибли 121-личир камхӀедибли, адмил лукканси чӀул мас. 121-личир бяхӀбишибли, 201 абикайчен. 201 адикалли мас адмила и гьар замана дучидикули хӀердиркьули велли мас дурзам дубуртачид яра къарлугъайтачид, адмили хӀердиркьули велли мас, 201-личи лукку саби хӀябал мас. Гьар 201-личи луккуси гьар дус калгалли хӀябал мас 201 маслицир гӀели, адикайчен 400 мас. Арахли 400 мас адмила адаалли, гьар дус дучидикули хӀердиркьули, адмили луккуси авал мас закатли. 400-личи гӀел бяхӀбишибли уже 500, 600, 700 абааллира, гьар 100-личир гӀелли 400-личи бяхӀбишибли лукӀурти хӀуни ца мас. Гьала делли 1000 мас, хӀуни лукӀурти закатлис 10 мас. ХӀел тяхӀли хӀисаббиркьан саби масла, вот маццала. ХӀелтаци кадурхар гӀичнира, харбирхьан саби. Рахли масала нушала луккухӀели закат, масра вот луккухӀели нушала масици асарум турзамлици гӀични делли дахъил, гӀиччалри бирхьанси биккара закат. СенкӀун и хӀисаббиркьуси Идбаги, саллаллаху гӀалайхи ва саллям, хӀядислици, дибгӀяти мицӀираг. Вот гӀярузгъали мелкарагати скот, иха кабурхуси би гӀиччара. ХӀел багьандан харбирхьанси гӀиччара биккара закатлис, рахли, вот, адмили хӀердиркьули вели мас тахӀелли, вот, дучидикули гӀичнира. ХӀяйвантала ра хӀелайсу, хӀяйвантала, вот, масала, адмила делли, вот, хӀяйван къача бас, адикайчир, масала, 30, 35, луканнакура закат, закат саби, вот, дус бихӀубил къача, вот хӀел тахӀели саби, масра дус бихӀубил, биккара гӀягӀниган саби, мас акварис, вот, адмис, который нуждается, вот, мискин, язихъ адмис, биккара хӀелис, белгьанан дехили баку, мицӀирли луккан саби. Масала, сенкӀун хӀуни бичибил масала закат адмис битаалли, ил мацца адмили хӀербиркьули, мукьри даркьули, хӀяйванра бичибил адмил масала хӀуни закатли хӀяла хӀяйвайс. Масала, ну дила хӀяйвантали нуну курра мискин адмис хӀел хӀяйван. Сунес къача бетихъар, хӀяйван бетихъара, хӀелли хӀел хӀяйван хӀербиркьуцад наб бирхӀур кири. Гьар хӀяйванничи бакӀиб гьар бархӀилис биркьа масала, илли баркьибил хӀяйван беб, къача беб, дуччантани идеб сунечир хӀелли бирхӀур кири, хӀел закат бичибис. ХӀелгъуна хъулаган секӀал саб ахӀекан Аллагьли бичиб закат. Закатла цахӀри ахӀекан секӀал лебил саби, адми бурсивиркьни Аллагьли кьиркьирдехличи хьулхӀейчӀухъара, кьиркьир витхӀейхъара, сахаватли виихъара, амрули уркӀиличил яхӀ-намусли виихъара. Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллям гьанбуршу саби нушаб, вот, хӀуша мутӀигӀмадикӀутая, хӀушала, вот, кьиркьирдехличи. Адми, икӀуан сай Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллям, адми увяхӀвиркьанти литисад хӀябал секӀал. ХӀертацирхӀели саб ца шухӀун мутӀагӀ, ил саби адмила кьиркьирдех, сай мутӀигӀ вакӀибил. Масала, сен-сен мутӀигӀ викӀули кьиркьирдехличи? Адмили ибхьуса бизнес, адмили ибхьуса, масала, вот, ахӀеган, тукен, вашуси дучи, мас-къача, хӀяйван хӀердиркьули сайну. ХӀел замана бакьибли имамла насихӀят, ил, масала, казата Ас-саламци белчӀи хьуллухъуси иш. Биккара закат, мискин адмичи дугьалтуси, имамличи дугьалтуси биккар багьнали ну. Уже мякьлабти бикӀули саби, хӀела къиянничил абикьунили саби, хӀела къиянничил хӀуни хӀербаркьибил саби, хӀела къиянничил хӀуни сархиб давла саби, гӀягӀникли бакӀу хӀуни биккар закат. Малуката чискал, хӀела копец харжбаркьа бикӀули, хӀертахӀли виргӀябли, гьарахъ вирчухъус Аллагьла динничир. ИхӀел адми ветаруси кьиркьир. Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллям бургьули сай, чеввеллира адми, масала, бизнесла ва хӀяйван-къачала ва закатла биккар гӀягӀниган адми, адмил хӀелли садакьа баркьалли, Аллагьли субхӀяна ва тагӀяла хӀела адмила садакьа кьабулхӀебиркьу Аллагьли. Сунна закат биккайчен. Идбагли гьанбуршиб хӀядислициб саллаллаху гӀалайхи ва саллям, ман тасаддака бисадакатин, рахли чили баркьаллира садакьа, вот, адмили, яжибу гӀялайхи закат, суннили сунечи закат хъариб. Ил адмигунси Идбаг сарса мушули сай, ва сунела палтар, амма баркьара банали, масала, ицули саб адмици кабиркан нажасли. Нушала гъали бургьалли, вот адмили палтар насхӀел берцар банали ицули саби чехӀли. ХӀеличи мушибиркуси бузи Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллям адмила садакьара. Сунечи хъарил фариза хӀебаркьиб, закат хӀяжчибли, ца хӀябал адамтас, масла, кампет или шоколад бучӀиб садакьа баркьибли, ихис гьанбиркуси нун закат бичибра. Или, масла, адми чи касиб саби садакьа биркьара, дила тукайчи нуни луккаси 10 азила садакьа гьар дусла, иличибра закат чебирканакур. ХӀела куса лебал оборот миллион, хӀела оборот лебберли, масала, хӀела тукенлициб хӀуни буцахъур оборот миллион лебберли къуруш. ХӀуни лукантас миллион хӀела оборот лецӀирхӀели, 25 азир дусили. ХӀисаб баргъа хӀушила, куса хулаган Аллагьли хӀушаб лукули, рахӀмат Аллагьла урцӀецӀи, миллион къуруш дичи хӀушаб Аллагьли, Аллагь лукусаб нушаб ахъри, кункдих, дичи хара. Ва чарабяхъ хала процент, 40-ли бутӀала ца бутӀа. Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллямци хьарбаибхӀели, закат хӀебикалли се бирар, я Расулаллагь? Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллям игули сай, хӀела адмила сегъуна кьала ахӀекан гӀямалра кьабулхӀебиркьу. Сунни хӀербиркьан мицӀираг, сунни хӀербиркьан хӀяйван кьямала бархӀи Аллагьли гули сай, хула биихъу, вот адамти иш гьанжурчилиадти дубурти тяхӀяр хула диихъу Аллагьли кьаркьлумала. ХӀела адмира бегӀла вот хулал хӀяйванничир бяхӀбишибли, бегӀла биштӀаси таманбейчин кьямала бархӀи хӀертачи вагьарчӀухъа Аллагьли кьямала бархӀи. Мукукалли хъули варкьиб, тӀахӀмалра вачӀухъу, хӀерта хӀяли язихъиркьу Аллагьли, гӀязабуркӀу кьямала бархӀи, хӀисаб бяхӀбикайчи сунес кьямала бархӀи. ХӀел багьанал, хӀурматла уцби, Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллям гьанбуршули сай, нуни, кӀуси, кьямала бархӀи чебаибра адамти, вот, сабира, вот, сен бирара, масала, адми нушала гъайличи кабихъабил хӀимхӀя. Ва чекабихъабла хӀимхӀя, ва тӀалинни белгӀу чекабихъабла, къарта кабихъаб ванзаличи саби Аллагьла саби кан. ХӀятта гьарли узули нуни чебаиб адамти, Идбаг саллаллаху гӀалайхи ва саллям, кьиямала бархӀи адамти чебаибира нуни. Сабира хӀимхӀял тахӀли вот кони, вот гьаргсабирти, баргсабирти били, и хӀимхӀи тахӀялла саби, чула даркал чула вот кишкабала алав чекабихъабла хӀимхӀи тахӀялли. Нуни хьарбаиб, хӀу чесабихъти, я Жабраил? Наб, икӀуза, буриб Идбагли саллаллаху гӀалайхи ва саллям, Жабраилла атӀиб, илти саб адамти, хӀела умматлар бикӀули, амма хӀу нетӀибил хӀебиркьанти, закат хӀелуканти, чула кьиркьирдехли, чули саби хӀелукъули, чус саби буканти, мискинтала бутӀа чус буканти. ХӀелба нуша Аллагьли кумекбаргаб, я Аллагь, кьиркьир хӀядиухӀера. Подробно, вот, вачар-чакарла, масла, сигала гӀягӀниган бели, хӀурматла уцби, нуша ше дурхӀибра цӀакьли камли. ХӀелбагьанна рахли, вот, интересно белли хӀушаб, вот, да, багьара дальше, вирар багьара, хьарбаибли гӀялимтаци, имамтаци, ахӀеган, вот, проверенный, вот, сайтлици, Исламдаглици, ухӀнахъу багьара вирар любой вегӀла вопрос. А так рахли, масала, хӀяргӀибли пел нушала гъали бурхӀли биккули велли, ну, дила пикрили валгьара хӀушали, ну, вот, диргьута дугьадицӀара дичу. ГӀягӀнибикалли, любой муслим ши муфтиятли диргьута баркара вегӀла номер, хӀяргӀибли диргьута хьарбаара, Аллагьли кумекбаргаб нушаб сунна хъарбаркьаби биркьара, сунна къадагъабаркьабила батара, валхӀямдулиллахи раббил гӀаламин.